現在就讓我們一起加入客家風情，大家來講客家話。 The natural sweetness of honey is not only delicious, it's also healthy. Nutrition experts have found that the golden goo is loaded with important vitamins, minerals, and other nutrients. Taiwan's warm climate is great for making honey, and the most common honeys on the island are made with longan or lychee nectar.But some enterprising people from Hakka regions have even made honey from tung blossoms, which are highly associated with Hakka culture already. Hsinchu even has its own honey museum. Hey, it's time to talk about Hakka on ICRT. Hello，大家好，𠊎係阿賓哥Leo。 Hello，你好，大家好，𠊎係Josephine。哎，Leo啊，最近迷上喝這個蜂蜜啊，泡水來喝，哦，好好喝，又健康啊，對不對？ 對啊，對啊。哎，但是你知道為什麼健康嗎？ 都聽人家說的， 都聽人家說的。好，我現在告訴你，蜂蜜的成分啊，其實跟人類的血清濃度哈是相似的，而且它裡面有很多的維生素啦、鐵啦、錳啦、鉀啦、鈣啦，你看這麼多的這些有機酸吶，所以對人體是非常好的。但是有兩種人不能喝，哎，那就是小baby， 小baby， 還有呢，糖尿病的患者。 啊，也是也是。不過聽說現在蜂蜜的產量啊，最近好像一直在減少啊，對不對？ 我跟你說，因為啊，蜜蜂會消失哦，主要就是因為這個農藥的問題哦，造成牠們就是越來越少。所以啊，在台灣哦，有很多這個養蜂的人家，他們就為了要讓這些蜜蜂能夠得到一些很好的花蜜的來源呢，哪邊有這個花特別多，然後蜜特別多的這種樹種的話，他就把那個蜂載到那邊去， 然後製造蜂蜜。 哎，沒錯。可是你知道花最多的地方在哪裡嗎？就在台三線。所以啊，這些養蜂人家很多都是客家人，所以他們就從2月份開始，就由南到北這樣子逐花而居哦，就有點像逐水草而居的游牧民族一樣。 哦，就是讓那個蜜蜂當吉普賽人，讓牠們沿路都有地方可以住。 哎，沒錯沒錯哈。而且啊，我們的油桐花都是4、5月份開花嘛，是啊，所以那個時候啊，蜂農呢也就會把這個蜂箱載到這個油桐花樹下，讓這些蜜蜂採花蜜。所以呢，你就可以喝到油桐花蜜。 哦，是哦。 對，有油桐花香味的，你應該沒吃過吧？ 應該要試了。對啊，有油桐花蜜。OK, I gotta try this next time. That's very good. 那我們來教幾個客語單詞嘍。好，包括很甜的，very sweet honey. How do you say 蜂蜜？ 蜂糖。 蜂糖。那蜜蜂就是倒過來就是糖蜂哦， 並不是。你不覺得這樣念起來怪怪的嗎？我跟你講，蜜蜂叫做蜂仔。 哦，蜂仔。OK，蜂就是蜂，就這樣子了啊。OK，蜂仔 is the bee and 蜂糖 that is the honey. Now you know, and that does today's talk about Hakka. 承蒙大家。 恁仔細，正來尞。 客家風情由客家委員會監製。 We Love Hakka has been brought to you by the Hakka Affairs Council.